أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وثمرة فؤادنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашларым, биз башлагъан эдик Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам. Эшитмедим. Саллаллагьу алайгьи васалламгъа салават салмакъны сыйлылыгъыны гьакъындан, уллулугъуну гьакъындан, пайдасыны гьакъындан насигьатлар башлагъан эдик. Бу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салават салмакъ уллу зат, уллу сыйлылыкъ. О саялгъа бир насигьат булан битдирип къойса, бир кёп аз зат деп эсине гелип къалма бола адамланы. О саялгъа гертиден де герти салават нечик уллу зат экенин биз англамакъ учун, ону сыйлы гьакъыкъатына, сыйлылыгъына биз гьакъылларыбыз, ойларыбыз, пикруларыбыз, сюювлерибиз бакъсын учун, о саялгъа биз ойлашгъан эдик, токъташгъан эдик салават саллаллагьу алайгьи васалламгъа салынмагъан, шону сыйлыларын узатмагъа. Саййидуна Анас ибну Малик радияллагьу ангьу айта болгъан: бир Аллагь учун бир-бирин сюеген эки къурдаш бир-бирине ёлукъгъан заманда, экиси де бир-бирини къолларына алгъан заманда, шолар айрылгъынчагъа Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа салават салса, къолларын тутгъан кюйде. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Салам бердинг, сорашдынг. Аллагьумма салли ала саййидина Мугьаммадин ва ала али саййидина Мугьаммадин ва саллим. Салават да салдынг айрылгъынчагъа. Анас асгьаба радияллагьу ангьу бу айта, шо адамлар эки де къурдаш дей, бир-биринден айрылмас. Шоланы алда гетген ва артда къалгъан гюнагьлары бары да гечилип тюгюл эсе айрылмас деп айтгъан. Гьали бу Анас асгьаба айтгъан сёз. Бу гьадис тюгюл. Анас асгьаба шулай сёзюн сёйлемек учун, ону, оланы гюнагьларын гечилежегин бу асгьаба къайдан биле? Пайхаммардан эшитмеген буса, Расулуллагьдан англамагъан буса, саллаллагьу алайгьи васаллам. О саялгъа асгьабалар шулай уллу сёзлени сёйлеген заманда, шону не затгъа тебере? Шолар Пайхаммардан саллаллагьу алайгьи васалламдан англагъаны бар, эшитгени бар. Гьадис деп айтып гелтирмесе де, оьз янындан шулай затны хабарлайгъан заманда билегени бардыр, Пайхаммардан эшитмеген буса, шуну айтмас эди деп, шогъар багъып тебериле шуланы шулай айтылынагъан сёзлер. Агьмад ибну Аби аль-Гьивари айта болгъан: мен эшитдим бир керен, Абу Сулайман ад-Дарани айта эди дей: من أراد أن يسأل الله حاجة فليبدأ بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وليسأل حاجته وليختم بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، فإن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم مقبولة، والله أكرم أن يرد ما بينهما. Вёрегиз сиз деп айта болгъан, Аллагьу Таалагъа бир мурадыгъыз, гьажатыгъыз болуп, бир затны тилегенде Аллагьгъа дей болгъан, сиз башлап, башындан башлап Пайхаммаргъа салават салыгъыз дей. Саллаллагьу алайгьи васаллам. О саялгъа дуаны эдеплерин эсгереген ерде, дуа къабул болмакъ учун ону бир себеплери бар деп айта, къабул болмакъгъа. Биринчи себеби не затдыр? Аллагьгъа макътавлар этип башламакъ. Альгьамдулиллагь. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салават салмакъ деп геле дуаны эдеплерин эсгереген бёлюкде. Гьали бу айта: вёрегиз сиз деп айта, дуа этеген заманда Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламгъа салават салмакъдан башлагъыз. Неге тюгюл эсе, дуаны этеген заманда башында да салават салса, ахырын битгенде де, битегенде, дуанг, тилеген затынг битгенден сонг ахырында да салават салса, Аллагьу Таала жалла жалалугьу, ончакъы да чомартлы Аллагьдыр, эки де салаватны арасына болгъан затны Аллагь къабул этмей къоймас дей. Расулуллагьгъа салават башында, Расулуллагьгъа салават башында, чомарт Аллагь шу эки де салаватланы, эки де салаватны къабул этмей къоймай чы Аллагь. Къабул эте. Эки де салаватны арасына болгъан этилинген, тилеген дуагъызны да Аллагь оьзюню чомартлыгъы булан гери урмас, къабул этер дей. О саялгъа сиз вёрегиз, дуаны башында да, ахырында да салават салыгъыз деп айта болгъан. Дагъы да, къардашларым, кёп бола яшавда. Бир затны айтма сюе эдинг, муна гьана айта тураман деген заманда, не айтма сюегенингни де унутуп, вагь, я не зат эди экен шо мен айтма сюеген зат деп, юрегибизге тюше битмей, тюше битмей айтма сюеген затыбыз. Бир затны бир ерге салгъансан, къайда салгъанынг эсинге тюшмей тура. Онда излейсен, мунда излейсен, о якъгъа къарайсан, бу якъгъа къарайсан, салгъан затынгны салгъан ерингден тапмай турасан, къайда салгъанын унутгъансан. Шо заманда сюннет бола Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа салават салмакъ. Унутгъан затынг эсинге тюшежек деп айта. Къарагъыз, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар. Эсгерилген Анас асгьабадан радияллагьу ангьу: «إذا نسيتم شيئا فصلوا علي تذكروه إن شاء الله». Сиз бир затны унутгъан заманда магъа салават саларсыз деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Сиз ону эсигизге алып, эсигизге тюшежек деп айта. Гьали бугюн болгъан зат, бириси хабарлай. Машинни акъычларын, гиччи яшы бар уьюнде. Машинни акъычларын табып болмайбыз дей. Я хоталамагъан ер къалмагъан, я яш къайда салып къойду экен. Я, гьасили калам, уьюню ичинде бир ер къалмагъан, акъычларын табып болмай. Яш акъычларын салып къойгъан ерин билмей. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси эсиме тюшдю дей. Салават салса, унутгъан затны эсине тюшежек деп айтып. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салават салдым дей. Салават салып битгенокъ, атылып туруп, оьзюм де билмеген, билген кюйде шу биринчилей пылесосгъа багъып юрюдюм деп айта. Пылесосгъа юрюдюм дей. Баягъы гиччи яш пылесосну къошуп бажармай чы. Не этген о яш? Пылесосну шлангын чыгъарып, ичине тешикден акъычларын ташлап, шлангын сокъгъан ерине къайтарып. Шондан пылесосну ичинден тапдым акъычланы дей. Салават салып, оьзюм нечик барып къалгъанын билмеймен дей, пылесосгъа багъып. Къарагъыз, мундай адам бир ойлашса, гьали о ким ойлаша, о яш алып барып, пылесосну шлангын да чыгъарып, ичине акъыч ташлай деп айтып. Шу салават салмакъны гьакъында бугюн шу гьадисни айтарман деп юрегиме тюшген эди, бу хабарны эшитип къойдум бугюн. Я Раб, я Раб, эсиме гелди, не гьакъдыр, не гертидир. Расулуллагьгъа, Гьабибуллагьгъа салават салмакъ, тас этип турагъан затынгны, унутгъан затынгны тапмай къоймассан деп айта. О саялы бир ерге кёп акъча да салып, къайда салгъаныгъызны унутуп къалгъан бусагъыз, кёп, кёп, кёп керенлер салават салып, салып йиберигиз, иншааллагь, салгъан еригиз эсигизге тюшежек, Аллагь буюрса. Имам Шибли айта: «Мени бир хоншум бар эди. Хоншум гечинип къалды», — дей. «Тюшюмде хоншумну гёремен», — дей. «Сорадым, — дей, — не иштир кююнг, гьалларынг не?» — деп айтдым, — дей, — хоншума. Хоншум айтды, — дей, — валлагь, бек уллу къыйынлыкълар, уллу агьвалатлар оьтюп гетди мени алдымдан, кёп къыйынлыкъланы гёрдюм. Мени яхшы кепде чайкъалдым сорав береген заманда. Мени нафсым гьалек бола къалды, — деп айта. Ойлашдым, — дей, — я бу къыйынлыкълар магъа не саялы гелди? Я мен бусурман кюйде оьлмедимми? Ислам дининден оьлмедимми? Я бу къыйынлыкълар магъа нечик гелип къалып тура? — деп айтып, юрегиме тюшдю дей, ойлашдым, я неден геле экен, мен чи бусурман кюйде оьлген эдим бугъай. Ислам дининден чыгъып оьлмедим чи мен, деп айтып, шолай ойлашып турагъан аралыкъда магъа бир тавуш гелди дей. Бу гелип турагъан сагъа бу гьаллар, сен дюньяда тилингни хантав къойдунг кёп гезиклер Аллагьны эсгермекден. Аллагьны эсгермеклигинден тилинг хантав къалгъан саялы гелди сагъа къыйынлыкъ деп магъа тавуш гелди дей. Шо заманда мен шулай къыйынлыкъгъа тюшюп, тарып турагъан заманда мени алдымда ёкъ ерден бир арив суратдагъы бек арив исбайы бир жагьил улан, бир арив ийислер булангъы гелип алдымда токътады дей. Бу магъа гелип, шо Мункар Накирге шулай жавап бер, шулай жавап бер, шулай жавап бер деп, олагъа берме тюшеген жавабымны да магъа эс тапдыртды дей бу жагьил улан къабурумда. О заманда мен бугъар айтдым дей: «من أنت يرحمك الله؟ Аллагьны рагьмусу болсун сагъа, Аллагь рази болсун сенден. Сен кимсен?» — деп мен бу жагьил улангъа сорадым дей, къабурума гелип, мен унутуп турагъан соравлагъа жавап бермеклигиме тилим айланып, эсиме гелмей турагъан затланы эс тапдыртып, жавап бермеге кёмек этген улангъа сорадым дей. Бу айтды дей: «أنا شخص خلقت لكثرة صلاتك على النبي صلى الله عليه وسلم، وأمرت أن أنصرك في كل كرب». Мен олай адамман, оьзюмню мени Аллагь яратгъан, сен Пайхаммаргъа салгъан салаватланы кёп салаватынгдан яратылынгъан, инсан суратгъа гирген шолай бир адамман деп айтгъан. Гьар гезик сагъа не къыйынлыкъ тийген заманда мен гелип сагъа кёмек этежекмен деп айтды дей магъа. Шу ишни гёре имам Шибли деген уллу имам, оьзюню шу хоншусуна болгъан затны тюшюмде шулай гёрдюм деп айта. Уллу къыйынлыкъгъа тюшюп тура эдим, шу дюньяда кёп салгъан салаватым бир инсан суратгъа гирип, магъа шу гьужжаларымны, Мункар Накирге жавабымны да, жавап бермеге кёмек де этип, гьар бир къыйынлыкъгъа тюшген заманда мен сагъа гележекмен. «Сен салгъан салаватларман мен пайхаммаргъа», — деп айтып айтды дей бу жагьил улан. Шолай, къардашлар, салаватны гьар бир ерде инсангъа кёмеги тиежек. Ахыратда да тиежек, къабурда да тиежек. Мизан терезелер, Сырат кёпюрде, иншааллагь, гьар бир къыямат гюнню къыйынлыкълар бар ерде Расулуллагь, Гьабибуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламгъа кёп салават салгъан заманда биз, шу салаватыбыз, иншааллагь, бизге гелип кёмек этмей къоймажакъ. Аллагь бизге тавфикъ берсин, я Аллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа 4000 керен салават салмакъны баракатындан бир хабар деп эсгериле, къардашлар. Бир яхшы адамланы, бир яхшы адам оьзюгер яшавунда бир кёп уллу тарлыкъгъа, къыйынлыкъгъа тюшдю деп айта. Тарлыкъгъа, къыйынлыкъгъа тюшюп турагъан заманда, не этегенин билмей, нечик къыйынлыкъдан чыгъагъанын билмей, шулай гьалгъа тюшюп турагъан заманда тюшюнде пайхаммарны гёре, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Расулуллагь бугъар тюшюнде айта: «Гьей, палан адам, لا تغتم ولا تحزن. Сен не къайгъырма, не пашман болма». Тангала эртен болгъан заманда Али ибну Иса, Исаны уланы Али, визир болуп, визир, министр болуп ишлейген адам. Бусурман халифаны визири болуп ишлейген Исаны уланы Али деп айтагъан адамгъа: «Сен эртен болгъан заманда сен шону къырыйына барарсан. Сен шогъар менден салам деп де айтарсан. Сен Мадинагъа баргъан заманда, пайхаммарны къырыйында, къабурну къырыйында токътагъан заманда, сен Расулуллагьгъа саллаллагьу алайгьи ва салламгъа 4000 салават салып, шонда пайхаммаргъа тапшургъан эдинг. Шо ишни сен этмекни гьюрметинден Расулуллагь магъа, мени йиберген сагъа. Сен магъа 100 динар алтын акъча, 100 динар алтын акъча магъа берсин деп айтып, сен, пайхаммар мени сагъа йиберген. Шулай барып айтарсан», — деп айта. Сен мени пайхаммарны къырыйына 4000 салават охугъан эдинг. Ону алда пайхаммардан къайры, оьзюнден къайры бирев де билмейген зат, яшыртгъын зат. Гьали энни Расулуллагь тюшюнде бугъар гёрюнюп айта: «Визирге барып айтарсан, 4000 салават да охуп, пайхаммаргъа да тапшургъан эдинг, пайхаммар сагъа салам деп де айтды, магъа 100 динар алтын акъча бер деп айтды сагъа пайхаммар», — деп айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бу эртен бола. Эртен болгъан заманда баягъы визирни къырыйына бара. Болгъан тюшюн, гёрген тюшюн бу визирге хабарлай. Визир бу тюшню эшитген заманда Исаны уланы Али гёзлеринден гёзьяшлар толуп акъма башлады деп айта. Бу айтды дей: «صدق الله ورسوله». Аллагь да, ону элчиси де герти айта. Гертиден де герти, мен Расулуллагьны къабурну къырыйында шо 4000 салаватны мен салгъан эдим деп айта. Улан, уьюндеги уланына айтды дей: «Гьей, улан, бар гьали, гелтир, торбаны гелтир, алтын булангны», — деп айтды дей. Баягъы гелтирген заманда муну, яхшы адамны, пайхаммарны тюшюнде гёрген шо яхшы адамны алдына алып гелип бир торба алтын акъча салды дей. 300 алтын акъча, 300. Расулуллагь огъар 100 алтын акъча бер деп йиберген чи тюшюнде. 300 алтын акъча салды дей бу гишини алдына, айтды дей: «Шу 300 де алтын динар акъча, 100-сю Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан 100 динар. Бириси 100 динар. Сен магъа пайхаммарны да гёрюп, Расулуллагь мени салгъан салаватымны да билип, Расулуллагь сенден табалакъ магъа салам йибермекге сююнчлю хабарны гелтиргенге, уьстюне дагъы да 100-ню къошаман», — деп айтгъан. «Уьчюнчю 100-ю де. Шо да менден сагъа савгъат», — деп айта. Гьасили калам, шо яхшы адамгъа Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тюшюнде гёрюнюп, шо Исаны уланы Али шулай савгъат этип бере 300 динар. Сонг бир илму гьадис охуйгъан бир алим яшлар, мутаалим яшлар болгъан эки къурдаш. Эки къурдашны бириси гечинген заманда бириси бирисин тюшюнде гёрдю дей. Къурдашы къурдашына сорай: «Аллагь не этди сагъа?» — деп айтып. О заманда бириси, гечинген къурдашы, айта: «Валлагь, Аллагь магъа яшыл бир опуракълар да гийдирди, Аллагь магъа. Аллагьу Таала мени женнетлеге де гийирди». «Не себепден, не затны берекетинден тюшдюнг шо женнетлеге?» — деп сорай къурдашы оьлген къурдашына тюшюнде. Бу айта: «كنت عندما أكتب الحديث وجاء ذكر النبي أكتب صلى الله عليه وسلم». Мен, деп айта, китапны гёчюрюп, гьадисни китапны язагъан заманда, гьар гезик Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны аты эсгерилген заманда, «саллаллагьу алайгьи ва саллам» деп де яза эдим. Шо гьадислени гёчюреген заманда, гьар Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны аты эсгерилген заманда, «саллаллагьу алайгьи ва саллам» деп язмакъны берекетинден къутулдум. Шону берекетинден гийилди магъа шо опуракълар да, ва шо берекетден Аллагьу Таала, шону баракатындан мени женнетге гийирди, деп айтгъан. Не затны берекетинден? Гьадис язагъанда, Расулуллагьны аты эсгерилгенде, «саллаллагьу алайгьи ва саллам» деп язып юрюгенни берекети шулай тийди магъа, деп айтгъан. Гьали энни гьажгъа барагъанлар бардыр, умрагъа барагъанлар бардыр, барма сюегенлер бардыр, иншааллагь, барыбызгъа да Аллагь насип этсин, я Аллагь. Ибну Аби Дунья деген уллу алим адам, Ибну Аби Фудайк мундан хабарлай. Ибну Аби Фудайк айта: «سمعت من أدركت, алда гетген уллулардан мен эшитдим», — деп айта. «Бизге хабар етишди, — дей, — ким адам Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къабуруну къырыйында токътап, Аллагьу Таала Къуранда салават салыгъыз деп буюрагъан шо Къуран аятны да охуп». Къайсы Къуран аятдыр? بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шо Къуран аятны да охуп, ким Пайхаммарны къабуруну къырыйында да токътап, ким айтса, дей: «Саллаллагьу алайка я Мугьаммад, саллаллагьу алайка я Мугьаммад», — деп айтып, ким 70 керен айтса, шогъар бир малайик къычыражакъ, дей. «Гьей, палан адам», — атын да айтып, малайик къычыражакъ. «Сени бир гьажатынг да зая болмады, бары да гьажатларынг, муратларынг кютюлюп тюгюл эсе. Бары да сен тилеген затлар да сагъа берилип тюгюл эсе», — деп айтып, малайик огъар жавап бережек, дей. Гёрдюгюзмю? Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам къырыйында да токътап, къабуруну къырыйында, баягъы Равза деп айтагъан женнетни баву деген ерге гирген заманда, бир намазлар да къылып битген сонг, бош заманыгъыз да бар буса, Пайхаммарны къабуруну къырыйында да олтуруп, саллаллагьу алайгьи ва салламгъа шу Къуран аятны да охуп, 70 керен «Саллаллагьу алайка я Мугьаммад, саллаллагьу алайгьи ва саллам». Шуну да айтып, не мурадын тилеп къойса, малайик айтажакъ, дей: «Гьей, Аллагьны къулу, бары да мурадынг бир де зая къалмады, тюшюп гетмеди, кютюлмей. Бары да муратларынг кютюлдю, бары да соравларынга жавап берилди. Бары да муратларынг етишежексен», — деп айтып, муратларынга малайик шулай жавап бережек, дей. Бизге алда гетгенлерден шулай хабар етишген деп, Ибну Аби Дунья эсгере, къардашларым, китапларында. Дагъы да бир яхшы адамланы тюшюнде гёрген болгъан деп айта. Бир яман суратны гёрген тюшюнде. Бу яман адам суратына, яман суратгъа гирген бир яман адамны гёрген заманда бугъар айтгъан: «من أنت؟ Сен кимсен?» — деп айтгъан. О заманда айтгъан бу: «أنا عملك القبيح, мен сени бары да этген яман амалларынгман», — деп айтгъан. Къардашларым, сиз тамашалыкъ этмегиз. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам токъташгъан гьадислери бар. Инсан дюньядан уьзюлюп, ахыратгъа баргъан заманда, къабургъа гирген заманда, не де огъар бир арив суратдагъы бир адам гележек, не де бир эрши суратдагъы бир башгъа адам гележек, деп айтгъан. Яхшы суратдагъы адам, о болажакъ ону яхшы амаллары, яхшы амаллары бары да бир яхшы, бир арив, исбайы бетли адамны суратына гирежек дей яхшы амаллар. Шо яхшы амаллар шо къабурунда янгыз къалмасын, пашман болмасын деп, шогъар бир ёлдаш болажакъ дей яхшы амаллары, бир арив адамны суратына гирип. Амма бир адам гюнагьлар этген буса, шо этген чакъы бары да гюнагьлар къайтарып, бир эрши, къутсуз, бир адам оьзюнден къоркъунуп силкинер йимик яман суратгъа гирежек дей ону этген амаллары. Ва къабурунда бирден-бир ону бары да къабурундагъы гьалын бирден-бир яман этежек, яман гьаллагъа айландыражакъ, инжитип туражакъ. Инжитип туражакъ къабурну ичинде. Баягъы бириси тюшюнде гёрген бир яман суратдагъы адамны. Бугъар айтгъан: «Сен кимсен?» — деп айтгъан. Бу айтгъан: «Мен сени бары да яхшы, яман амалларынгман», — деп айтгъан. Оьзю гёре тура тюшюнде оьзюню яман амаллары бир яман суратгъа гирип. Бу сорагъан: «فبم النجاة؟ Мен сенден нечик къутулуп боламан?» — деп айтгъан. О да огъар тюз жавап берген, дагъы бу айтгъан: «بالإكثار من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم». Расулуллагьгъа саллаллагьу алайгьи ва салламгъа кёп салават салсанг, къутулуп боласан менден, деп айтгъан. Гёрдюгюз. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламгъа салават салгъан заманда арив суратдагъы адамны гелип гёрдюк чю. О арив суратдагъы адам о яман суратдагъы адамны гелме де къоймажакъ. Ондан къайры, гьали биз ахырында дарсны эсгережекбиз, нечик Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салават салмакъ инсанны гюнагьларын тюшюре, тазалай, инсанны юрегин нурдан толтура, берекетден толтура яшавун. Ону эсгережекбиз имам Шаърани айтгъан сёзлени, иншааллагь. Уллу имам, тарикъатны имамы, шариатны имамы Сайиди Абдулвагьаб аш-Шаърани. Имам Шаърани деп айтагъан уллу имам. Бу гьар гюн эртенде, ахшамда бирер минг Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салават сала болгъан. Гьар гюн 1000 салават эртен, гьар 1000 салават ахшам. Шулай оьз оьмюрюнде вирд йимик шону юрютмей къоймай болгъан. Муну салаватны гьакъында айтгъан сёзлери бар. Ону айтгъынчагъа, ан Ибни Гьамзата ал-Баризи, имам Яфии ва гъайругьум, бу башгъалар да, имамлар да, табиинлерден уллу жамаат да, булардан сонг гелгенлер де Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа кёп салават салмакъны берекетинден олар Пайхаммарны кёп тюшюнде гёреген болду деп айта. Тюшюнде гёрегенинден оьтюп, сен мен йимик тувунда гёрюнеген болду Пайхаммар олагъа деп айта, саллаллагьу алайгьи вассаллам, кёп салават салмакъдан. Огъар бир де шеклик этмегиз, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассаламны айтгъан гьадиси бар: «من رآني في المنام فسيراني في اليقظة». Ким адам мени тюшюмде гёрсе, шо адам мени тувумда да гёрежек деп айтгъан. Оьлгюнчеге, ахыратда гетгинче, ахыратда гёрежек деген маъна деп айтма сюйген бир-бир алимлер. Тюгюл, ахыратда бары да уммат гёре ону. Бары да уммат гёре, бары да уммат барып байрагъыны тюбюне токътай, иншааллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу гьадисни англата дей: ким адам Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гече тюшюнде гёрсе, шо Пайхаммарны тувунда гёрмей къоймажакъ. Оьлгюнчеге бир аз алдамыса да гёрмей къалмажакъ. О саялы, къардашларым, гьариси Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа вирд этип, бир уллу санавну гёз алдына тутуп, шону юрюте болгъан деп айта. Олар вирд этип юрюте болгъан. Ва кана вирду шайх Нуруддин Шуни. Нуруддин Шуни деп айтагъан шайх адам болгъан. Гьар гюн муну вирди болгъан 10000 салават салмакъ. Имам аш-шайх Агьмад аз-Завави бу айта болгъан: бизин тарикъатыбызда вирдибиз 40000 салават салмакъ дей болгъан гьар гюн. 40000 салават. О саялы бизин бу тарикъатыбыз кёп Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салават салмакъгъа чакъырагъан тарикъат. Бизин бирибиз Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи вассаламгъа кёп салават сала туруп, Расулуллагь булан биз тувубузда олтурагъан даражагъа да етишебиз. Ону булан биз олтурмакъ булан асгьабалар йимик, огъар асгьабалар да болабыз. Равгьанияты булан олтуруп, асгьаба йимик олтурабыз биз де Пайхаммар булан. Ва бизин динибизни соравларыбызны да Пайхаммаргъа биз сорайбыз деп айта болгъан. Огъар нечик етише? Кёп салават салмакъ булан. Бириси сорагъан бирисине: «Сен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салават саламысан?» — деген. «Саламан», — деген. «Нече салават саласан?» — деген. «1000 салават саламан гьар гюн», — деп айтгъан. «1000 салават». Яшавун нече де пуч этеген адам барсан сен деп айтгъан бугъар. Шунчакъы заманын зая этеми, 1000 салават булан токътап къаламы Пайхаммаргъа гьашыкъ адам деген? Ма, я нечакъы салават салайым? Сиз нечакъы салават саласыз деген. Бу айтгъан: гьар гюн 21000 салават саламан деген. Гьар гюн. Жума гюнден къайры. Жума гюн буса 50000-ге чыгъараман деп айтгъан. 50000-ге чыгъараман деген жума гюн. О саялгъа бу хабарланы эшитген заманда биз нечакъы зайып экенибизни англайбыз, къардашлар. Нечакъы биз олай салаватны кёп салагъан Аллагьны валилеринден нечакъы кёп артда къалгъанбыз. Лап азы 300 салават деп айта, бирлери 500 деп айта. Биревню устаздан алып юрютеген къуллугъу, вирдлери бармыса, шу вирдлерден де охула салаватлар. Шу салават охумакъ да уллу насип, уллу яхшылыкъ, гьар гюн охулагъан салават. Амма вирди ёкъ адам оьзюгер вирд этип тутсун деп айта. Гьали устаздан къуллукъ алмагъан адам да гьар гюн мен шунчакъы салават салмай къоймасман деп, оьзюгер бир вирд деп айтагъан зат, бир задание. Боюнуна бир намус алып, шунчакъы салаватны салмай къоймасман. Шолай салаватны салмакъны оьзюгюзню бойнугъузгъа алып, гьар гюн бир амалланы лап да сыйлысы къайсыдыр деп сорагъан заманда, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам не деп айтгъан? Амалланы лап яхшысы деп айтгъан. Аз буса да даим юрютегени. Бир гюн 10 000 салават салып, 5000 салават салып, артда бир жума бир салават да салмай къойгъунчагъа, бир жума. Гьар гюн бёлмей юрютюп турагъан 500 салаватынг артыкъ. Бир гюнню ичинде, бир жуманы ичинде салагъан салаватны бир гюнню ичинде салып къойгъунчагъа, бир жуманы узагъында аз-аз, аз-аз салып юрютмек артыкъ деп айта алимлер. Неге? Расулуллагьны айтгъан гьадисине гёре. Лап яхшы амал къайсы амалдыр? Даимчилик этген амал. Инсан даим, гьар гюн бир йимик юрютюп турагъан амал лап яхшы амал дей, нечакъы аз буса да. Бирни кёп ломай этип, сонг къайда къалгъанын унутуп къалагъан кюйде болмай, гьар гюн аз-аз буса да, гьар заман юрютеген амал сыйлы деп айта, аз заман этилип къалып къалагъан амалдан эсе. Гьали имам Шаърани рагьимагьуллагь уллу алим болгъан, уллу макъамлагъа етишген адам болгъан, уллу шайых адам да болгъан. Бу айта китабында: Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа салават салмакъланы кёп пайдалары бар дей. Лап уллусу, лап агьамиятлысы сагъа Аллагьдан салават салынажакъ. Аллагьны саламы болажакъ, малайиклени салаваты салынажакъ. О пайхаммар, оьзге элчилени салаваты болажакъ, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа салават салгъан гишиге. Салават салмакъны ичинде сизин гюнагьларыгъызгъа капарат бар дей. Сизин амалларыгъыз таза болмакъ бар дей. Сизге о салават салмакъны ичинде даражалар бар дей. Гюнагьлар гечилмек бар дей. Малайиклер гюнагьларындан геч деп айтып тилемеклик бар дей. Ким шо Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны салаватын кёп салып юрютсе, шону амаллары бар якъгъа Угьуд тавдан да артыкъ болгъан къырат деп айтагъан уллу саваплар яхшы амаллары бар ягъына салынажакъ дей. Мизан терезелени оьлчейген заманда амалларын лап авур гелтирип оьлченежек дей яхшы амаллары бар яны. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа салават салмакъны ичинде бар дей, дюнья, ахырат ишлерин бютюн этмеклик оьзюгер. Бютюн болажакъ, бары да ишлеринг тюзележек, иншааллагь. Дюнья, ахыратынг Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа салаватны кёп салсанг дей. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа салават салмакъ инсанны хаталарын чайып тайдырадыр дей. Огъар салават салмакъ Аллагь учун бир къулну сатып алып, къулдан азат этип, оьзден этмекден де артыкъ савабыдыр дей. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа салават салмакъ гьар бир къыйынлыкълардан къутулмакълыкъ дей. Расулуллагь саллаллагьу алейгьи вассаламгъа салават салмакъ Расулуллагьны шафаатын сизге борч эте дей. Аллагьны разилиги бар дей. Аллагьны рагьматы бар дей салават салмакълыгъыгъызда. Ва Аллагьны ачувланмакълыгъындан сизге аминлик бар дей. Аллагьу Таала къыямат гюн сизин оьзюню салкъынлыгъыны тюбюне гийирмек бар дей. Аллагь яратгъан салкъынлыкъ болажакъ. Аршны тюбюнде Аллагь яратгъан салкъынлыкъдан къайры дагъы салкъынлыкъ ёкъ гюн, шо Аллагьны салкъынлыгъыны тюбюне гирежексиз дей Аллагь яратгъан. Мизан терезелерде яхшы амаллары артыкъ гележек дей гюнагьларындан эсе. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа салаватны кёп салгъан адам гьавзундан сув ичежек дей. Сувсаплыкъдан парахат болажакъ дей, амин болажакъ дей, къутулажакъ дей. О салават салмакъ инсанны жагьаннемден къутулта дей. Сырат кёпюрден оьтгере дей, яшым яшнагъанда йимик. Ва огъар женнетде оьзю барагъан ерин гёрсетежек дей дюньядан гетгинчеге. Кёп салават салгъан гишиге дюньядан гетгинчеге женнетде барагъан ерин гёрсетмей туруп оьлмежек деп айта. Шо да болажакъ дей. Гьали бу имам Шаърани бу затны барын да къайдан алгъан? Гьадислерден алгъан. Бирлери заиф гьадис буса да, къатты гьадис буса да, шуланы барысын да, гьадислени жыйып, гьадислени маънасын чыгъарып, тизип эсгерген. Гьали биз гьарисине айрыча гьадис де гелтирип де болажакъ эдик. О гьадислер жыйылгъан китапларда бар, къардашларым. Олай этсек узакъ бола, амма имам Шаърани рагьимагьуллагь, Аллагь рази болсун, даражаларын оьр этсин, ону баракаты бизге де насип болсун. Шу гьадислерден шу сыйлыланы эсгерип, айрыча жыйып, къаймагъын бизге гелтирип бере тура. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салаватны кёп салгъан гиши женнетде къатынлары кёп болажакъ дей, гьюрю къызлары. Гьюрю къызлар сюемисиз женнетде? Бир-эки болса боламы? Кёп сюемисиз? Айтмайсыз санавну. Кёп салават салсагъыз, шу салаватны санаву чакъы сизге гьюрю къызлар болажакъ деп бизге сююнч берген. Аллагь насип этсин, я Аллагь. Сонг да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салаватны кёп салмакъ, шо салаватны сыйлылыгъы деп айта, 20 къазаватдан да артыкъдыр, ва шонда барып токътамакъдан да артыкъ уллу сыйлыдыр деп айта. 20 къазаватгъа бармакъдан сыйлы. Къазаватгъа инсан не учун бара? Аллагь учун бара. Аллагь учун баргъан къазаватдан салават нечик сыйлы бола? Къазаватгъа баргъан гишиге Аллагьу Таала салават сала деген зат бармы? Ёкъ чу. Амма Пайхаммаргъа салават салгъан гишиге Аллагь салават сала деп бар. Англашылды чы. Шу къазаватгъа бармакъдан да, савап якъдан артда къалмай деп айта салават салмакъ Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Салават салмакъ деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа инсанны ичин тазалайгъан бир тазалыкъдыр дей. Закат дей, тазалыкъ дей, тугьру дей. Ва малы артмакъгъа себеп дей, малына баракат тюшмек себеп дей. Бай болма сюе бусагъыз, къардашларым, къайдасыз, салаватны кёп салыгъыз. Салаватны кёп салсагъыз, бай болажакъсыз. Шексиз кюйде. Бек талашмасагъыз да, берекетинден салаватны ишлеригиз къурашажакъ, бар малыгъызгъа Аллагь баракат салып, бирден-бир бай болажакъсыз, иншааллагь. Салаватны кёп салыгъыз, Аллагьу Таала тавфикъ берсин барыбызгъа да. Сонг да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салаватны кёп салмакъ инсанны гьажатларын кютедир дей. Гьар салгъан салават булан 100 гьажатынг битежек деп айта, лап азындан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салават салмакъ ибадатланы арасында лап да инг де сыйлысыдыр дей. Аллагь кёп сюйгенлериндендир дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салаватны салмакъ, шо салаватны салагъан адам агьлу суннатны ичиндеги адам экенин, агьлу суннати вал жамаатбыз чы биз барыбыз да, шо герти агьлу суннат экенин токъташдыра дей, бир печать салып. Неге тюгюл эсе, бидъаны агьлулары, хаварижлер, бидъачылар, олар салаватны кёп салмай дей. Салаватны салмакъ агьлу суннатны аламаты деп бар. Агьлу суннат салаватны кёп салмакъ, оланы аламаты о деп айта. Сонг да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салават салмакъ дей. Шогъар салават салгъан гишиге малайиклер салават салажакъ дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салават салып тургъан чакъы заманны узагъында. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салават салмакъ мажлислени безендире дей. Ва инсанлардан пакъырлыкъны тайдыра дей. Тар яшавну тайдыра дей. Инсанны гьар бир яхшылыкълагъа багъып тебере дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салаватны кёп салгъан адам Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа тангала къыямат гюн ювукъ болгъанлардан, къырыйында токътагъанлардан болажакъ дей. Аллагь насип этсин, я Аллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салават салмакъ булан оьзю де пайдалана дей. Атасына да пайдасы етише дей. Ва атасына шону савабы да етише дей, атасына. Биз айтгъан эдик чи, атасына къарыв болгъанлардан болады Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салават салмагъан адам. Неге? Сен гьар гезик салават салгъанда: «Я Расулаллагь, шу палан гишини уланы паланча, палан гишини уланы», атагъызны атын эсгере деп айта Пайхаммарны алдында. Пайхаммарны алдында сени атынг эсгериле, Расул, атангны аты да эсгериле. О заманда Пайхаммар жавап къайтара чы. Жавап къайтарагъанда сагъа да тюше жавап, атангъа да тюше жавап. Гёрдюнгмю? Имам Шаърани шону шу гьадисден алып эсгере тура, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салаватны кёп салгъан адам оьзю де пайдаланажакъ дей, атасы да пайдаланажакъ дей, ва савабы да о экисине де болажакъ дей. Сонг да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассаламгъа салават салмакъ инсанны Аллагьгъа ювукъ этеген амаллардан дей. Ва Пайхаммаргъа да ювукъ этеген амаллардан дей. Инсангъа, къабуруна нюр болажакъ дей оьзю дюньяда салгъан салаватлары. Магьшарны авлагъында, Сырат кёпюрде о огъар нюр болуп гележек дей, шавла берип, ёлун шавла бердиреген. ومنها أنها تنصر على الأعداء. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа, саллаллагьу алайгьи вассалам, салаватны кёп салмакъ душманларын утмакъгъа, озмакъгъа себепдир деп айта. О саялгъа Гъаззаны агьлуларындан алимлери айта: «Гьей, бусурманлар», Гъаззаны агьлуларына айта, «салаватны кёп салайыкъ Расулуллагьгъа. Шу душмандан къутулма сюе бусакъ, салаватны кёп салайыкъ», – дей. Олар Къуран да охуй, салават да сала, даим, даим, токътамай. Кёп салават салагъан адамлар, кёп Къуран охуйгъан адамлар, Палестинни агьлулары, Гъаззаны агьлулары хасокъда. Аллагьу Таала олардан бу балагьланы гётерсин, я Аллагь. Расулуллагьны баракатындан, салават салмакъны баракатындан Аллагьу Таала олардан о балагьны гётерсин. Биз олагъа яхшылыкъ ёрай бусакъ, биз ният этип, айтып болабыз, ният этип, салават охугъунча алдын ерли: «Эй Есим Аллагь, шу мен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салгъан салаватымны берекетинден Гъаззаны агьлуларына уьстюнлюк бер, душманларын ер эт, Аллагь», – деп ният этип охуса, шолагъа уьстюнлюк гележек, иншааллагь. Гёрдюгюзмю? Салаватны баракатындан бусурманлар душманларындан оьтедир, озадыр. Ва юрегиндеги нифакъдан да, юрегиндеги гюнагьлар эте, эте туруп гелеген къатлавлардан, яман къап-къара дамалардан юрегин тазалайдыр деп айта салават. Салаватны кёп салмакъ муъминлеге сени сюймекни борч эте дей. Ай, муъминлени юреклери сени сюеген бола дей, сен Пайхаммарны сююп, Пайхаммаргъа кёп салават саламысан. Салаватны Пайхаммарны сен сюйген заманда Аллагьу Таала муъминлени сени сюеген эте дей. Ва дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, огъар салаватны кёп салмакъ, ону тюшюнде гёреген болажакъ дей. Тюшюнде гёреген болгъандан сонг, ондан да оьтюп, тувунда гёреген болажакъ дей. Эсигизде бармы, Абу Язид аль-Бастами, бирлери Бистами деп де айта, ону хабары, жагьил гиччи улан, анасы айта болгъан чы огъар: «Балам, эргиши эргиши болмай», гьакъылбалыкъгъа етишдиме сююнюп турагъанда, «балам, эргиши эргиши болмай, Пайхаммарны гёрмесе», – деп айтгъан. «Анам, я Пайхаммарны гёрюп боламы?» О тюшюнде деп айтып эсине гелген. «Дагъы бола, бола, не этме тарыкъ, анам?» «Салаватны кёп саларсан, сюннетин юрютерсен, умметине гьайын этерсен», – деп, дёрт затны эсгерген. Баягъы о яш салаватны кёп сала, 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 бир гюн сююне туруп, чаба туруп геле анасына, айта: «Я анам, я анам, гёрдюм, гёрдюм». «Не гёрдюнг, балам?» – деп айта. «Расулуллагьны гёрдюм, саллаллагьу алайгьи ва саллам». «Я балам, нечик гёрдюнг, къайда гёрдюнг?» – деп айта. «Тюшюмде гёрдюм», – дей. «А, балам, эргиши эргиши болмакъ учун, герти эргиши, ай, эргиши деген, яни эргиши герти маъна, эргиши деген сёзню маънасындагъы эргиши, олай эргишидир, Расулуллагьны тувунда гёрген адам», – деп айтгъан. «Я анам, не этме тарыкъман?» «Не, шу алда айтгъан дёрт де затны дагъыдан да бек эт», – деп айта. Баягъы о яш Абу Язид аль-Бастами артда уллу шайых адам болгъан, дюньягъа аты айтылынгъан. Устазгъа устаз болгъан ондан сонг. О яш заманында къарагъыз анасы берген тарбиясына. Пайхаммаргъа нечик сюювню гийирген яшны юрегине. Баягъы дагъы да кёп салават сала, салават сала, сюннетин юрюте, умметине гьайын эте о яш. Баягъы бир гюн анасына гелген, шавла бере туруп, сююне туруп, шат бети булан анасына айтгъан: «Анам, гёрдюм», – деп айтгъан. «Я балам, не гёрдюнг?» – деген. «Расулуллагьны гёрдюм, саллаллагьу алайгьи ва саллам». «Тувунгдамы эди, тюшюнгдеми эди, тувунгдамы эди, балам?» – деп айтгъан. «Тувумда гёрдюм, анам». «Тюшмю эди, тувунгдамы эди?» «Тувумда эди, анам». «Тюшмю эди, тувунгдамы эди?» «Тувумда гёрдюм, анам». «Муна гьали биринчи абатынгны салдынг эргиши болмагъа», – деп айтгъан. «Эргиши болуп битдинг», – деп де айтмагъан, «биринчи абатынгны салдынг, балам», – деп айтгъан. Расулуллагьгъа сюювюн уьзюп токътамагъан, «Гьа, етишдинг, болду», – деп къоймагъан анасы, «Муна гьали биринчи абатынгны басдынг эргиши болмагъа, балам», – деп айтгъан. Гиччилей Расулуллагьны тувунда гёрген Абу Язид аль-Бастами, рагьимагьуллагь. О саялы, къардашларым, шуну булан тамам этейик. Аллагьу Таала барыбызгъа да Аллагьдан тавфикъ тилейбиз. Салаватны кёп салагъанлардан этсин Аллагь бизин, я Раббал аламин. Салаватны кёп салагъанлардан этсин. Салават салгъан заманда гьеч биревге шулай яхшылыкълар болгъан деп айтып, биревге гьеч бир яхшылыкъ болгъан буса дюньяда, бары да шо яхшылыкъланы барыбызгъа да Аллагь насип этсин. Шуну булан дарсыбызны тамам этейик. Илмутдин гьажи бизге тилеме сюемен дуа, бизге де, бусурманлагъа да, Палестина агьлулагъа да. Аллагьумма амин. Илмутдин гьажи, амин.